Lapan ricacaqcuna y mana ricacaqcuna manarä captinpis, Tayta Diosqa maynami caycarqan. Yachaq cayninwan y munayyoq cayninwanmi lapanta Tayta Dios camash. Manami pipis nishqatsu imano rurananpäpis. Tayta Dioslami nimäshun imano y imapä cay pasata camashqantapis. Cay wilapata Tayta Diosmi wilapämansi. Qalaycunancho cay pasa pasaypa toqpipa toqpish captin, manami imapis carqantsu. Yarpashqanta rurananpämi Tayta Dios tsaycho caycarqan. Tsaymi nerqan: Acsi casun. Niptinmi punta caq acsi yurimorqan. Camashqan acsitami junaq nerqan, y sacaqtana sacay nerqan. Tayta Dios ricarqan acsi ali cashqanta. Tsaypitana punta caq junaqpa sacaynin carqan. Ishcay caq junaqcho Tayta Dios nerqan: Pulancho jäcoq cananpä uraman y janaman yacu raquicäsun. Tayta Dios nishqannolami carqan. Tsaymi camashqan cielupis ali carqan. Tsaypitana ishcay caq junaqpa sacaynin carqan. Quimsa caq junaqcho Tayta Dios nerqan: Saqui alpa ricacänanpä juc pasalacho yacu shuntacäsun. Jatusaqpis acapapis tucuy casta jachacuna alpapita winamusun. Waytasun, wayusun y muruncunapita ascaman mirasun. Tayta Dios nishqannolami lapan camacarqan. Paymi camash saqui alpata, lamarta, lapan casta frutacunata, wayoqta y mana wayoqtapis. Tayta Dios ricarqan lapan ali cashqanta. Tsaypitana quimsa caq junaqpa sacaynin carqan. Chuscu caq junaqcho inti cananpä Tayta Dios nerqan. Tsay junaqlami camarqan quilata y qoyllarcunatapis. Camarcurmi Tayta Dios nerqan: Inti junaqpa asicyäsun, quillawan qoyllarcuna sacaypa asicyäyäsun. Tsaycunaqa alli canqa watacunata, diacunata runa musyananpä. Chuscu caq junaqcho rurashqancuna ali cashqantami Tayta Dios ricarqan. Pisqa caq junaqna Tayta Dios nerqan: Junishpa pajayäsun tucuy niraq pishqucuna. Lamarcho casun tucuy niraq pescäducuna. Tsaynomi Tayta Dios camashqan tucuy niraq uywacunata, lamarcho caqcunata y junishpa pajaqcunatapis. Tsaynolami camarqan tiburoncunata y ballenacunatapis. Bendicionninta qoshpanmi nerqan lamarman juntaqpä y cay pasaman juntaqpä mirayänanpä. Tsaynomi pisqa caq junaq aruyta usharqan. Soqta caq junaqna Tayta Dios nerqan: Pasacho tucuy casta uywacuna cayäsun. Wäcacuna, shulalaypa pureqcuna y chucaru uywacunapis. Niptinmi tucuy niraq uywacuna jatusaqpis y acapapis yurimorqan. Tucuy niraq uywacunatami Tayta Dios camash, waqrayoqta y rinrisapacunatapis. Waquin uywacuna micuyan qewata, y waquinnami jachacunapa raprancunata. Tucuy niraq camashqan uywacuna ali cashqantami Tayta Dios ricarqan. Tsaypitanami Tayta Dios nerqan: Runata rurashun noqansi niraqta. Noqansino casun yarpachacoq, musyaq y parlaq. Saynöpis cay pasacho caq uywacunata, pescäducunata, pishqucunata munaynincho sararäsun. Saynömi punta caq runata Dios rurarqan. Quiquin niraq captinmi paycunata mas cuyarqan. Olquta y warmitapis bendicionninta qoshpanmi Tayta Dios nerqan: Cay pasaman juntashqanyaq mirayay. Lapan camashqäcunata shumaq ricayay. Uywacunatapis, plantacunatapis y runacunatapis Tayta Diosmi camarqan. Lapan rurashqan ali cashqantami Tayta Dios ricarqan. Lapantapis pay rurarqan yarpashqannölami. Soqta junaqmi lapanta rurar usharqan. Lapanta camayta usharcurmi qanchis caq junaqcho Tayta Dios jamarqan. Say junaq shumaq ali junaqmi Tayta Diospä carqan. Quiquin munashqanno lapantapis camarcurmi Tayta Dios nerqan: Cay junaq alimi caycan. Lapan ruraycunata usharcur jamash carmi cay jamay junaqta bendicë. ¿Alilacu? Adanmi jutï. Noqami caycä Tayta Dios camashqan punta runa. Ricaycashqayqui caycan Edén huertami. Shumaq arunäpä y lapan camashqancunata shumaq ricanäpämi camar camar cayman Tayta Dios churamash. Ima nistashqätapis paymi camaripäman. Canan wilapäshayqui Tayta Dios imano ruramashqanta y imaycatapis pay camaripämashqanta. ¿Yarpanquicu soqta junaq lapanta Tayta Dios camashqanta? Cielupis, jachacunapis, uywacunapis cananta munar Tayta Dios nisquerqanlami. Noqatami isanqa maquinwan ruramash. Alpata aptarcurmi runata Tayta Dios rurarqan. Nircurmi cawananpä senqanpa jamayta pücarqan. Saymi cawayta runa qalaycorqan. Saynömi Tayta Dios cawayta qomash. Saymi punta caq junaq cawayta qalaycorqä. Shumaq camar camarmi rurashqan cuyaylapaq huertaman churamash. Say huertachömi jatun mayutapis pashtasimush. Say huertamanmi plantash tucuy casta frütacunata. Say frütacuna wayun tucuy niraq gustuyoqta, tucuy niraq coloryoqta. Huertacho caq frütacunapa wayuyninta casi lapantanami yawashcä. Cay frütaqa shumaq mishqueqtami wayun. Taqay frütapis jatusaq naranjatami wayun. Achallau, jucta yawarcamushä. Huertacho caq lapan frütacunapa wayuyninta micunäpämi Dios nimash. Juc frütapa wayuynintami isanqa micömansu. Say früta caycan ali caqta y mana ali caqta musyasicoqmi. Camar camarmi cay frütacunapita Tayta Dios shumaq wilapämash. Saymi nimarqan: Ali caqta y mana ali caqta musyasicoq frütapa wayuyninta ama micunquisu. Micushpayqueqa wanunquipämi. Tayta Dios nimash captinmi musyä say frütapa wayuyninta mana micunäpä cashqanta. Isanqa manami tantyäsu imashi wanuypis cacun. Sayta micuptïqa capazchi Tayta Dios cachariycamanmanpis. Cay jucaq frütaqa juc niraqmi. Sayqa mana ushacaq cawayta tarisicoq frütami. Say frütapa wayuyninta micorqa mana ushacaypami cawashä. Cawayta qomaqninsi Tayta Dios camash captinmi cay früta sillama ali caycan. Alinnin particho tänanpä y lapan huertata shumaq ricar uryananpämi churashcä. Isanqa japalan car manami alisu Adán caycan. Yanapänanpä pilatapis nistanmi. Adán, Adán, caychömi caycan lapan camashqä uywacuna. Cada ünunta jutinta churapänayquipämi apamushcä. Acapapis jatusaqpis imayca niraq saysica uywacuna, lapanpä munayyoqmi Tayta Diosqa. Ishcayquiwan qalaycushun. Qamcunaqa alqumi cayanqui. Say jutiqui camaräshunquimi. Saynöpis chupayquiwan wishcupäcoq cayashqayquimi gustäman. Qamcunapa jutiquicunami canqa león. Mä, mä ricashun. Aläpa acapala cayaptiqui manami say juti camaräyäshunquisu. Munti rurincho caycaqcuna, au, qamcuna, qamcunapami jutiqui canqa león. Qamcunapäpis juc jutita tarishcänami. Tacshala cayaptiqui qamcunapa jutiqui canqa añasmi. Qam canqui cacashmi. Qam canqui china walpami. Qamcunanami cayanqui chipshacuna. Jatusaq cayaptiqui, qamcunapäqa jutiqui canqa Elefante. Isanqa jatuncaray chaquiquicunawan chipshacunatatä lanqusquiyanquiman. Ishcayquipa jutiqui canqa Mishi. Janayquicho caycaqcunapa jutinna canqa Piqui. Jachacunacho warcurpaycaq uywacunapäqa Mono jutin casun. Y puwaq chaquiyoqna canqa Pachca. Lapan nishqancunata Adán cushish ruraycashqantami Tayta Dios ricarqan. Isanqa manami pipis carqansu yanasanpä ni wilanacunanpäpis. Saynöpis wamrancuna cananpä y cushish cawananpä paypis majayoq caytami munarqan. Lapan mandashqäta alimi rurashcanqui, Adán. Mas alimi canman carqan, lapan nishqäta ruranayquipä juc yanapäshoqniqui captin. Aumi, papä. Aläpa ajami cashqa lapan uywacunapa jutinta churay. Saymi pasaypa uticash caycä. Punuy, Adán. Riccharcamurmi ricanqui qampä cuyaylapäta camashqäta. Au, fiyupami pununaycä. May, lapan uywacunami cushicuyash jutincunata churapaptï. Wanuyparä punucäcunanpämi Tayta Dios camacäserqan. Nircur runapa juc costillanta jorqorqan. Say jorqushqan costillanpitami cuyaylapä warmita camarqan. Paymi Adanta shumaq yanaparqan. Adán, Adán, yanapäshunayquipä camashqäta cä ricay. Manami imaypis ricashcäsu paytano cuyaylapäta. Payqa noqano runami. Costilläta jorqurcur Dios rurash captinmi imayyaqpis yanapämaq canqa. Punta caq runata camarcur, warmitapis runapa costillanpitami rurashcä. Saymi runa warminwan majasacarqa, imayyaqpis juclasacash cawayanqa. Ishcanpis respitanacur, cuyanacur cawayanqa. Runaqa warminta cuyar shumaq ricanqa. Warmipis runanta manacaqman mana churaypa cawanqa. Majasacäyashqan junaqpita juclasacashmi cawayanqa. Adán, Eva, ishcayquipis cushish cawayänayquitami munä. Lapan frütacunata micuyänayquipämi camaripashcä. Ishcayqui shumaq ricayanqui plantacunata, frütacunata, uywacunatapis. Lapan camashqäta shumaq ricayanqui. Isanqa ama micuyanquisu alita y mana alita musyasicoq frütapa wayuyninta. Sayta micorqa wanuyanquipämi. Waquincunata mana tantiarpis, noqa nishqäta wiyacayämay. Qamcunata cuyarmi imayyaqpis cay huertacho qamcunawan cawayta munä. Saynömi lapan cay pasata Tayta Dios camash. Munashqanno cananpämi lapantapis rurash. Lapan camashqanta shumaq ricananpämi runata churash. Nircurnami lapan rurashqancuna ali cashqanta Tayta Dios nish. Sellamami cushicoq camamashqayquipita. Qam niraqtami ruramashqanqui, feyupa cuyamashqayquimi. Noqapami camarishqanqui cuyay lapa huertata. Tsenopami qamwan juntu cushishla qoyashaq. Munayniyoq lapanta camaq Diosniy, cuidamanqui, sapamanqui, cushishtami cawasimanqui. Musyanquimi alilata ruraqmi canqui. Qammi papäni canqui, imayyaqpis canqquipaq. Manami cacharicamashqanquitsu quiquillata ricamashqayquipis. Noqapami camarishqanqui, munayniyoq Diosniy, munayniyoq lapanta camaq Diosniy, cuidamanqui, sapamanqui, cushishtami cawasimanqui. Musyanquimi alilata ruraqmi canqui. Qammi papäni canqui, imayyaqpis canquipaq.